Yikxon jëktyëm, yikxon jëktyëm, nëm. Ka't ti ixpät, ka't ti. Asu mecha. Të, nëm, nëm ja'ay, të mëjts xam mpa'oknë, nëm wya'any. ¿Sutso? ¿Sutso?, nëm. Pues të m'oknë, të m'oknë, wa'an xam tun, wa'an yä mëku'u tsyëënë, nëm, nëm. ¿Sutso? Pë xamts tsa n'oknë. Ka', të myukxipy, të myukxipy, xap mmaabajt kyëxy të myukxipy, nëm, nëm. ¿Sundë'ënë? Pë xamts mëët mëku'uk anä'k. Të m'oknë, ja'akyukë, të m'oknë. Uk nawya'kxyë xam. A ver, nawya'kxë. Xun ja ijxy, nawya'kxë, ka't ti tukjä'äw. Wan'it. Pero jatë'ënts tsyo'ont nyijkxy mä mëku'u. Pues këm ja'akyukë, pues sa jujky'äjtën xyiktu'uyo'oy, tso'om jam mtsëënë mtanë, mä të'ën tëm as, tëm as tsëënë as tanë jap naxwiin naxkëjxy, nëm ja mëku'u wya'any. Pues yëtë'ën, yëtë'ën wa'aktu'utëp xa mëku'uk jyäk'jättë, tun may'äjt wa'aktu'utë, xa nëm naxtë net, nëm, nëm. Bueno, tsëk ixyë wi'ix jatë'ën ko wi'ix jyätë ja'ay, wi'ix jyätë, wi'ix jyätë, nëm. Oj, ix nay tëëm n'oknë, ¿sutso tën'oknë?, nëm. Pas tëëk, pas tëëk n'oknë, nëm, xytukjä'äw tsa, nëm. Pën tën ja mëku'u tsa jyä'äw, ni wiink tsa t'ixnë. Tsëk, a ver, uk nawya'kxyë xam. Ka'ts pën, janty, janty ka't. A ver, ux ku wya'ak xam ëjts, nëm. Ka'ts ti kam, ka't ti tjä'äw. Híjoles, wan t'ixnë. Mëku'uktëjktë, pues xam të mmintë, të jyätë, wa'aktu'utë, wa'aktu'utë, yä'ätsom naxtë, yä'ätsom naxtë, të mëëj xam mpa'oknë, ja'akyukëtë, të mpa'oknëtë. Ka'p ti pënmaynyëtë ti, ka'p juu, ka'p meeny jënkap, ka'p tunk pëjk pënmanyë, të mëëj mpa'oknë, ja'akyukëtë. Bueno, tëëts n'oknë, ti, ka'ts ti njä'äw. Bueno, yëtë'ën xa mejts, ka' mëts ëy të'ën mtuntëkëy, ka' mëts ëy ti të xyjä'äwë, ka' mëts ëy ko'op xtëkëy. Yë wanam mpëky mpawëty. Pero yëtë'ën mëti kajatë tsyuntëkëytyë, xëjp nyëjkxtë mä et ja ja'ay ayo'owëtë, xëjp tyapawtë madowtë. Xon tëy, xon tsa ëy. Jatë'ën nëkë jäjttë tyapawtë ja jotyë pën, jajpë pën mëti tyëjk pën kaja, këm tsëtyë wa'ay xë yë tunpäät, këm yë tnëkajpxy, jajp pën më kutëjëy ta net, nëm. Jëts pën nëjyayë, pues xaj awä'äts'äjtën. Pues awä'äts'äjtën, pën je'e xë oy mëxë ëxpën, pën mtsëjkpë tsajp wëtity. Uk xa'atsëm xäjk xun xëëw tsyu'unyë. Tutsëm, tutsëm, tutsëm. Nukë jëktyëm, nukë jëktyëm. Menyë, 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 nawyätsënyë. Ëjts nukë jëktyëm, jëktyëm. Ka', jajptsom tsëk. Nëm jatu'uk ja'ay, jajptsom tsëk. Sale. Tsëk jatë'ën mejts mixy, mëti të y'oknë, mejts xatsom nax. Wex, max tsëk. Ka', xëjp, xëjp, xëjp. Ah, bueno, nax, nax. Tyëjkë, no, tyëjkë mëj tëjk, xun jo'oy am yä'ät. Hey. Hey. Hey, hey, hey. Tatarachi, tara, tatarachi, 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 tatarachi. Hey, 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 hey. Oye, ah, Eso. Hey, hey, hey. Taberna El Diablo. DJ Diablo, DJ Diablo. A los nuevos vecinos ahí, qué bueno, bienvenido. Saludos, vamos a comernos eso. Al maíz bailarín, eso, que le eche ganas, porque aquí se la va a pasar de lo mejor. Híjole, no, të tsyuj ta ëy, të ta ëy. Ay mixy, nax atso, nëm, nëm. Xëm nax. Wa'an nëjkx, wa'an am të nën'okën, nëm. Tsëk ma jam ka nëtu'ukpë mëku'u. Janty mëku'u tanëp jatë'ën. ¿Sutso yë? Yikujuy, ka' yä yikujuy. ¿Sutso yë nëjën päät xyaktë? Ko të tsuntsaty kujuy pë ka'ts meeny nya tsyun. Këx mëti yäm jo'otnë, pues jatë'ënts tun. Xuma këxp yäm xtuntë. Ka' më tsyëm tsyëm mtsë'ëkët, nëm. ¿Sundë'ënë? ¿Sundë'ënë? Ah, yok xëtë. Ëjts ka' ntsë'ëkët. Oy wi'in nën mu'ukt, ka' mmu'ukët. Ka'p mpawimpät, ka'p jot mya'at, ka'p ti, ka' so jot kupät. Janty nay ka'p ja nëtë mëjt. Janty tun mäyjyäk, janty tun mäyjyäk. Ah, yok xë, yok xë, yok xë. Yë këm ukpë tsa amuk jatë uk. Je'e xantë'ën pën may amuk jatë uk. Xon ta mä jo'oy ja'ikna yik, xun uk, kom uk, ka'an tsë'ëts nyax, ka'an tsë'ëts nyax. Bueno, tam uk nax yatso, ku mëjk jemyë ku wa' mätsnëm jemyëm u'nknëm, ka'nëm jeknyëm, ka' u'nk ku mëj xëëw tyam tsoonëm, ku mëjk ka'nëm wa'mäts jawyën. Kuwanë ëxaam myëku'uk ëxaam tsyuts pätsëmtë, jëts ëxaam kyuwaj wyitettë. Xon xon ko, ya tsoon näjx tënet uko. Ëxaam në mëk mëkajpx: ¡Mixo! Näx, ixtë, të mëk mëkajpx näx. Tío, tío, sí. Bueno, pues të yak'ix, të yakkay, pues ëxaamnë. Omu wum bet koh mo tenet, pero ya había muk nash. Wa mi sham ne nugul kulos, ne muska nugul shlots, shlots knam na. Kuwan ne mutsum wa apiatum wa, kuwan mutsum duts piat. Zgande, zuwa, ah, zgande, ne, su, su zo, ne. Bueno, tii nëkajpxan matyä'äk'am, pues yë Mets Wex mëët ja Javier nëjkx nëëj xëxawëk, nëjkx xëxawëk mëët jyawë. Pero ëjts komo mëku'uk, ëjts nkajpx, nuko të jyën, të jyën nuko nakajpxyë yë'n. Kaji wa oi ho, kun egim dus thavie, kta ku, ku wah mi ku we dus mi ti di ni ji. Ku ji dus thav mi ti hut shmada na. Ha, ik ta we det. Sut zo. Pero mam zin de, de, de. Sut, sa bla de ma, pa kaj yom o kaj, ni kaj yom, tu kaj tin, ni tin. ¿Unos tacos, ya? Ka'pë m'ooj, të jyën, ka'pë ooj, ka'pë yaktun, ka'pë xëm ka't, ka'pë tii, ka'pë yaktun mejts ja judat, wa'an të jyën. Po nëm tsojk tsuwaj, tsuwaj, tsuwaj. Match do. Mi ki tak we, da ko ni ki tak we, tu, tu ni shun, tu ni shun, ni shun ni tu gi. Ka ne, ko wan, han chap chi, no. A ver, es que, no, hostia, otro, es que, no, muhtø, ya, muhtø, su, na, ma, tuts, ti, de, primero, na, tuts. Híjole, ix kit, nu ku kalaon nëpojk yon. A ver, a ver, mëtsëk nëm, jut nëm, jut nëm. Ah, mi di mbahte yip, mi di shem ni gibak pio, ni ha, ni ha, yim bah di shem yip, mi sham. Ipat ki hit, hut, di hatse. Ye, ni ha, yim awe, di shem mi kushbut. Ka'anëm kom tsip nyats yunë, nëm mëku'uk nëm. Ah, oyëp. Híjoles. Wa'antë tsyaj, o casi tsëm äjtyë, xëyë tsaptspë, xëyë kalaon, xëyë xëts. Xëyë poop, nëmë. Ah, chi mi bodion, tas në pat kë yam kur, tas kaswich. Kë xë ja tu'ts. Tas xëyë tsuxk kë naytë, nëmëk nëm. Ah, tas kaswich. A ver, tsëk, tii xka'. Oy tsyi tsapts nuk tanëxtë. Ajo, tsëk nëmë. Pero pën xpëktä'äk, xpëktä'äk mejts, xpëktä'äk, nëmë. Ka' xpëktä'äk, nëm, nëmë, xakë npëktä'äk. Ah, tu'ts nëjä, nëm, nëmë, nyiktuny, nyiktaxkuwë, nyiktaxkuwë. Ka' tsyëk. Hmm. A ka ji mbao ji, tu, tu da. Se, wi chi chi. Ka' tsyëk. Wa'në kalaon, nëkë ox nëkë xakë në naxkuwëtë. Të yaw, të. Të, a ver. Tø ya. Tusind du stap. Ei, ti ti. Nå, man, ti chong bu ti kau. Ka tin hau. Sap ti nu ya. Ka pin cha din. Ka' xajp nëjy. Të yëtë. Ka' të nyëk tu' të xaj tu' yë. Ixëm pety, ixëm äkx yë tu'ts nëë ya, niy tyen yë tu'ts paty këtë. Tsu në kyam yëkxë anäjty tsyu'ts nëë, jëts ka't nyëm. Ka't. Jatu'uk semana jawyeen mejts i'ixan. Kuwanë kyëkusam nëjapa ko kusay taj kutapx. Mejts i'ixë. Ka'anëm kyëxtëm pya kotsët ko yë jyëjpë myätnë, nëmë yëk'änëm. Wanajty awix, wanajty awix. Tëta, tëta. Nëjkx mas jatu'n, nëjkx mas xëpa, nëjkx mejts pi'k, nëjkx muk pën tii kay tokx, pën tii tyam tun, nëmë nëm. Ti wan de, naks. Ska, he! Au ga ho ya, he, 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 he. Su tse ja su, tu tse du tse su. Ni, ni, tse, tse. Su, tse, ni. Su, tse, me. Mm. Tsyu tsyä'ä yëtë sponsor. Tsyu ojts tsyap tsyap pyëk ya tsyu. ¡Ay, chingada madre! Të tyuk jatu'n pyëtsëm, nëmëk nëmëk. No manches. Tan dok son. Sorry, ke. Të yatop tu, yatop tu, sí, no manches. Kus nëkoo, të në kix nyiktun ta, kix nyiktun ta, në äxkutëp yom. Ah, xa tsyi yal kon yats kon. Algo un gatsko. Kasi. Justi mëku'uk ka mëët ëjts. Sa, ye, tate. Juk ja nuk tutku. Chinga. Yok jus. Mi ku yung chi. Mi ku yung chi kanya. Jam sak tu'uk wai dis. Mëti ka den mo di, ëjts ka bi chu bi sta tasta tin. Som bi ni. Mon kum ni ja hu ni chu ka le du. Zga bi so yi. Ku mo du ga ting cha. Ku mo tam ja. Xun tam hik na ye ye. Zga pa den tau ka tu ko yi. Chinga. Ku tsyik'ix pyëch ja myëku'uk tam mët myo zga bi chap. Tyimtyun. Xun tam ja tyum pat nëjx. Zai, no mames. Chukun ji. Chenim ji. Ka. Tidi chun ni ne ga. No mames. Pijo. Pijo. No manches. Zawi. An chim ju ni, di stu, xun ka tu'uts. Tu'uts ap konit. Pijo. Të wi'its. Jorots. Jatyë nëxojë. Kax wi'its pën jade'n. Ik son ne den ga. Tëxkyet. Të radio dok ne kano. Tsuts winxtun. Tsuts winxtun. Ti myak sa të sa të na ti askap. Tsuts winxtun. Gabachito. Ka mi sa den tun. Ka ni xun. Tës winxtun. Të wei, të mëtun de gëy na ya. Ka jantsy. Person sin jade'n. Ja chi den. Ja chin wet pop ke abat ki ne suzi ye. Zweng chi ya. Ka ji sha de. Sha de che. Ka ji sha de ne tsu. Tsu ne, tse tsari smu tse shwa ot. Ne go, ne ga su. Así de compas. So de su. Sa ne ga. Ku myaj jawi'in. Tën de jantsy ixë. Ëjts ka'a ti tsyëk. Ëjts kë'm tus nëxoj. Ku da mëjk tsaps tu'uts ta kumoy. Mëti kyaj tëk jada ma ku kë'm tik tax kude. Kuts jatuk kë'm të nya ja rue ni kë'm kat. Kë'm ëts ma za tëx nëxojën kë'm tëx tsim ja hu. Najuts, najuts kë'm kude. Najuts kë'm kude. Mëku'uktë. Pero mëku'uktë, mëku'uktë, ni jay mëku'uktë ka'mna. Na ki mukte ga hite. Ku ye ba kumo'ox patë. No, të tyanë kapxë kanyë ma xu'uktë. Pero jade'n ik matya'ak ku dëna, mëda wa mëku'uk ku da de mkapxmatya'ak. Sa i de pijimi awayuk ni. Pero sa pula de na. Pero kax mëku'uk kapxë ku kapxamxë. Kapxam de ya te ka ok. Ni xem ni ya te xem. Se ku ti ok. O si no, ya es que pula. Qué chido, chido chiste. Oye, a pesar de que, como dices, son de los, bueno, no reciclados, sino que ya lo volviste a contar. No manches, es que ese chiste está bien, está bien hot, está bien caliente, está bien real, está bien. Está bien. Está bien top, ¿no? Chiste, bueno, ahí está el chiste, ahí está. El tuyo, güey, el tuyo, el tuyo. No, con eso ya cerramos, ya. Para el miércoles, el otro chiste. Vale, vale. Saludamos acá, mira, dice Mar Cardoso.